O chionn fhada an t-saoghail, bha rìgh ann an Èirinn air an robh an t-ainm Labhraidh Loingseach. Ged a b' e rìgh math a bh' ann an Labhraidh, bha rùn-dìomhair aige. Bha dà chluais eich air, agus cha robh e airson 's gum biodh fios aig duine sam bith mu sin. A h-uile bliadhna, air a' chiad là den Earrach, rachadh fios air gille air choreigin anns an rìoghachd tighinn chun dùin airson gus falt an rìgh a ghearradh. Às dèidh sin, chuireadh Labhraidh an gille sin gu bàs. Bha bantrach ann aig nach robh ach aon mhac. Agus a' bhliadhna a bha seo, thàinig teachdaire bhon rìgh ag iarraidh air a mac tighinn chun dùin gus falt an rìgh a ghearradh. Chaidh iad chun dùin. Nuair a chunnaic a mhàthair an rìgh, shuidh i air a glùinean a' gal 's a' caoidh. "Chan eil agam anns an t-saoghal seo ach aon mhac," ars ise, "agus tha mi a' guidhe oirbh a leigeil dhachaigh gus às dèidh ur falt a ghearradh." "'S e rìgh còir fialaidh a th' annamsa," ars Labhraidh, "agus tha mi a' gabhail truas riut. Faodaidh do mhac tilleadh dhachaigh, ach chan fhaod e innse do dhuine beò dè a chì e anns an dùn." Sin mar a thachair, ach dh'fhàs am mac tinn, agus 's ann a dh'fhàs e na bu mhiosa is na bu mhiosa leis an rùn-dìomhair a bha aige. Chaidh a' bhantrach gu draoidh agus dh'inns i dha mar a thachair. "Feumaidh do mhac rùn-dìomhair an rìgh innse," ars an draoidh. "Ach gheall mo mhac nach innseadh e do dhuine beò," ars a' bhantrach. "Seadh," ars an draoidh, "chan fhaod e innse do dhuine beò. Feumaidh e dol a-steach chun a' choille far a bheil ceithir rathaidean a' tighinn ri chèile. An sin, chì e craobh sheilich agus faodaidh e rùn-dìomhair an rìgh innse dhan a' chraobh." Sin mar a thachair. Agus dh'fhàs e na b' fheàrr. Aig an aon àm, bha an rìgh a' deasachadh cuirm mhòr na rìoghachd a bha aige a h-uile bliadhna. Bha e a' faighinn a h-uile rud a dh'fheumadh e, ach 's ann a chaidh a' chlàrsach a bhriseadh air a' chlàrsair, agus chan fhaod cuirm a bhith ann às aonais ciùil. Seo a-bhàn. Chaidh na saoir a-steach chun a' choille far a bheil ceithir rathaidean a' tighinn ri chèile. Chunnaic iad craobh mhòr sheilich làidir. Leag iad a' chraobh agus rinn iad a' chlàrsach a bu bhrèagha a bha aig a' chlàrsair riamh. Bha a' chlàrsach rèidh air oidhche na cuirme agus bha talla an rìgh làn. Bha. Chuir a' chlàrsair na teudan ri gleus agus bha an impis òran a sheinn nuair a thòisich a' chlàrsach fhèin air seinn. "Tha dà chluais eich air Labhraidh Loingseach, tha dà chluais eich air Labhraidh an rìgh." Chlis a' chlàrsair agus chuir e a mheòirean air na teudan. Ach chùm a' chlàrsach oirre. "Tha dà chluais eich air Labhraidh Loingseach, tha dà chluais eich air Labhraidh an rìgh." Choimhead a h-uile duine air Labhraidh agus bha nàire mhòr air. Thog e fhalt airson 's gum faiceadh a h-uile duine agus dh'iarr e air na daoine mathanas a thoirt dha airson a h-uile gille a chuir e gu bàs. Agus mas e breug thugam e, 's e, agus mas e breug bhuam e, 's e breug thugam e.